Oi nei te ha'akakai Pua Opuhi, i patu haka'ua tia e Joana Nouveau, patu ata tia e Bernard Orion, o'omi tia e te pu CRDP no Porinetia Farani. E vai nei i'o titahi ka'avai, e tahi vaipuna mei ma a'o mai o te tau aka o te tumu ihi. O ia a te taha eka tina o titahi koe'e hakaipaipa, to ia tino me he vaiu, e to ia upo'o ku'uhua, e koe'e tafai tia. A ina hiva atu, e eka nei titahi pa'afio, e vahine popi, a'e he to'iki, no e i'a, ua ha'ai'o ia i te'a koe'e me he tama na ia, ta ia i apa o Puhi. Paotu te popou'i, e hano ia e tafai i te'a koe'e. E ka'ape'e ia i una o titahi ke'a pakahakaha, atahi te'a Puhi a pi'i i una o to ia puha vaevae, me he to'iki i una o to ia mama. I titahi a, ua pe'au te pa'afio ia ia me te ha'atava'e atu. E ta'u Puhi tahia e, mea oko nui to'u pa'opa'o. A'e ko'ana haka'ua i to'u mou vaevae e amo ia'u. A'e ko'ana haka'ua ia'u i he'e mai e ha'a'avei haka'ua me oe paotu te a. Ua ti'ohi Puhi ia ia me te ha'aneue te upo'o, no te pe'au e vivini nei ia. Epo te ha'ana'o ia ia ma he tau aka o te tumu ihi, ua ta ia i te vai me to ia ve'o, no te pe'au, apae. Mou a ma hope mai, ua he'e to ia mama e ha'a'avei me ia. Ua vava'o ia, ua vava'o ia, a'e he pahono. Ua ha'avai ia i te kaikai, ma te ma'akau e na ta ia tama hano mai a kai ma hope mai. I titahi a, ua opu'upu'u ia, ua hua ia i'o te vaipuna. A'e te kaikai i keu tia, te mea hu'ike atu, a'e te vai e pupuhi haka'ua. I e i'a, ua vivini ia, ua tupu titahi kofi'i ke'i i una o Puhi. E i ue ai ia. E ua a ma hope mai, ua ite te'a pa'afio e tahi tupu hou i te ta'i ka'avai, pua ma'ita, he'e ina ku'uhua, me he tino o Puhi. Ua hano ia e kato mou pua, ua honi ia i te keka'a, e ua tu'u ia i una o to ia pua'ina. No te ha'ama'akau i ta ia tama tahia, ua veva'o ia i te'a pua o Opuhi. Tenei ha'akakai, e te ao pepena tia no titahi mea mau e avei nei i oto he pohu'e tina o te enata. E aha? Tenei ha'akakai, e te ao i pepena tia i una o te pua opuhi. I oto tenei ha'akakai, ua i'o Puhi e pua opuhi. I oto te ha'akakai o Cendrillon, ua taui te vehine hae te hue, te kio'e, te kahu ve'eve'e o Cendrillon me he aha? I oto te ha'akakai o Cendrillon, ua taui te vehine hae te hue me he pere'o'o to'i tia e te ihoare, te kio'e me he ihoare, te kahu ve'eve'e o Cendrillon me he kahu pupu'a. Te pua e hakatu no titahi tau motu o Porinetia Farani. A ti'ohi tenei tau ata. E aha te pua e hakaite mai te ono o Tahiti, o Ra'iatea, o Mo'orea? Na te pua e hakaite mai te ono o tahipito tau motu i Porinetia. Ua ko'ana ia oe, te tia'e apetahi no Ra'iatea. Te tia'e Mo'orea no Mo'orea. Te tia'e Tahiti no Tahiti. Ua ite anei oe, o ai te enata i oto te ha'akakai Hereni i to'o i te hakatu me Puhi, i i'o e pua ma'ita ku'uhua, me he mea i una o te ata? Oi nei tahipito tau hamani ha'akakai a te CRDP e hakaite mai nei te tumu o te hakatu o te ao ma'ama nei. Maui, te popo'itina o Maui i te oumati. Te pua fetu. Tea, mea pehea Tea i ko'ana mai e i'a pepe. Te ha'akakai o te mahuru. Oi ono mai nei oe te ha'akakai Pua Opuhi, i patu haka'ua tia e Joana Nouveau, patu ata tia e Bernard Orion, omi tia e te pu CRDP no Porinetia Farani.